Khulazu Bawu Baptist Church lü no kühu do no vori küta kula, iya thua sülüri. Mu Chokri Area Baptist Church Council zalü no vori küba pethi nati mütüko külüsüwe. Chokri Area Baptist Children Fellowship Bamüchün küna session hihi plan thi hasü no kolü, kümünüpü kokubu chü chono, kühu küta thina do. Sinu petha kele kosuko küpheta. Diri Jisu she, nichu no kopua ki bule. Koko khai heche ke pila mo nati ki ke di, khai chiko bezo ke chana. Sidi koko te yape, koko kishü di sunu kuraba. Jisu, uko natiko po achi vori de, uko khai hi de, uko po arshi de. Kitela muri, tiyo kide, nati minye hi kidi, ulumisa kidi, nati minye hi kidi, ko shido kidi na hi posü. Generation to hoyo esisiri. Jisu station mention thi küba. Nati minyeko po achi vori de. Pio küde hidi küdi ko silo küdi na thi posü ki de marisi. Jisu ko chi posno, ko tsü bo ke ko thadaru. Nyepo ko jo mu te tseno, ko Jisu za thi kümele mu puti le zino. Ko mu che pha thi we. Ukümünüpü dzüno, puti le hi ukümünüpü mütsümüche tala küto, te wüti küto müri wa we, Nyepo jo sümüte tsü. General Kisho kiri küna, Ichini küna, müchünda. Chokri Area Baptist Children Fellowship 22nd hihi kümünüpü pono cho sabori ki pethino timo zeno plan thi hasü. Uki ha pethino uko tso tiko lü, tha tiko lü, ha ko tiko lü, kümüo thino, kuhu ko de thino, i bonu kümüsa pü zarü no, thi kha thi küsü thino, i ba pü kücho thi zui. Nyepo Jehovah, thino thücho ngo no ta, kühu cheta chürü tiko lü na, Children Fellowship Bamüchi küna yoli hi, Nyepo bono kaleohi, nati kutui shota, sisi kutui kuko de thino, i bonu kapitano, plan thi hasra yo. Bino ko küzü, verse chele, David atiyalo, ko küzü ko ki da kumano. Ko kürap ko tara sibino ko ba bira ko iche ko rani. to be the hosting church for the 22nd session of the Chokri Area Baptist Children Fellowship under the theme "Fearfully and Wonderfully Made," taken from Psalm number 139, verse 14, which is commencing from this evening, the 12th January 2024, till the 14th January 2024, here at our humble village. We extend our heartfelt welcome to all our esteemed guests from the nine villages who have made it this evening and have gathered here to witness and celebrate the goodness of God's unfailing love. Moving further, we shall now be amused by a number of performances which will be presented to us by the Children Department, Khulazu Bawu Baptist Church. Kopo chetütü kautülü, bu tejo kopo onde lü kebapula, ukümlü bu mezawi. Zütülü ukümlü bu tejo kebe lü, rüna keri o ketsü kopo bu kebe lü bu jobo tisiyo. Kebe lü bu tejo kebe ko ketsü ko dolü, pe mushroom ne bu tejo kebe le bu tie ko bu. Rüna mi tsüsü, mu tsüzo tüo lü ko dodi kimve. Chitheba. Chitheba miko ukümünüpü tejo khapüsü uko ketsü, u Chokri Area ce rüna kechücho ketsü ko vo, kelürhü kezüve rüna thi bayo, tsü utülü uko kelürhü süesü uko delegate mi hetüna kena vo ba. Püsa chotü. Kümünüpü tejo keve khakesü eza tsü hiki mükre mu. Püsa chotü mi tsüsü. Mu tsü zotü lü uko delegates mi hetüchü vo ba. Chisüzü. Chisüzü mi rüna hi Nyepo tejo ngo ke, Phek District lü Chakhesang mi rüna ke cho chothi vo. Mu tsü ke ho hilü hi uko mi ke cho echi ve no uko delegate hesürüzü vo ba. Thipüzü. Kümünüpü tejo keve khakesü ko dolü, rase ra hi te kezü hipü tejo kemele khapü tie no küba. Uko tsü zotü lü delegate mi rhaküvo kere pü vo ba. Khulazu Basa. Tsü keve Khulazu Basa ra vo ki tütse, hetü kha püche pate, mu tütse nye pü cho tüche, hepo no tse, kemesa rüpü rüha ko kutso, mu hio u Chakhesang mi rüna ko dolü kera thoyo, Sisari September. Khulazu Bawu. Khulazu Bawu hi ukümünüpü tejo keve kejo hi uko tsü kesü ko dolü vo, sü, ga, mu tsü keve tejo pü hi ba. Ba hori tsü tejo ki uko ketsü, eza tsü hi rüna pü müzü keza thi bayo. Uko tsü utülü choir members thi keba natiko uko delegates mi hetüchün thüna vo ba.